ꓥ ꓪ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓸ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓣꓳ ꓗꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓔꓬ ꓡꓰ ꓚꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓫꓳꓹ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓛꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓫꓳꓹ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓟ ꓖꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓖꓪꓽ ꓢꓳ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓒꓯꓽ ꓢꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓒ ꓐꓲ ꓙꓳˍ꓾ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓚꓵꓽ ꓙꓳˍ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓶꓽ ꓓꓳ ꓙꓳˍ꓾ ꓕꓲ ꓛꓬ ꓔꓶꓽ ꓠꓹ ꓔ ꓟꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓔꓲ ꓫꓴꓹ ꓡꓲ ꓫꓴꓹ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓔꓶꓽ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓕꓳˍ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓴꓹ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓥꓪ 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 ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ ꓔꓳ ꓠꓹ ꓕꓲ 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 ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓕꓶꓻ ꓖꓰ ꓠꓽ ꓔ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓲ ꓑꓯ ꓠꓽ ꓑꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓑꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓡꓯ ꓠꓽ ꓞꓲ ꓚꓵ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓫꓴ ꓟ ꓮ ꓟꓽ ꓡꓰ ꓧꓶ꓿ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ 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 ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓒ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓬꓲ ꓑꓯꓸ ꓟꓴ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓢꓪꓽ ꓗꓴꓷ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓫꓱꓸ ꓖꓶ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓓꓳꓹ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓖꓪ ꓡꓰ ꓖꓪ꓾ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓪ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓒꓯꓽ ꓦꓲ ꓐꓱ ꓦꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓛꓬ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓢ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ꓾ ꓥꓪ ꓕꓱ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓟ ꓑꓳꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓤ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓽ ꓜꓲ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓙꓽ ꓡꓯ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓪ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿